Tagbalay! Hello! Tagbalay! Ano to gani? Abaw, kanami kang inyo panimalay. Siguradong naga-istar, nagabatyag gid kang kalipay. Sakto gid si Nanay, sa uma ukon sa baybay, kanami gid magpatawhay-tawhay. Bor! Gaano ikaw digya? Ano ang imo nga ginatamwa-tamwa? Ang berde nga kahuyan, imo man bala nga nakita, ukon imo man ginalantaw ang matinlo nga suba? Sin-o ikaw? Kag diin ikaw naghalin? Kon magturok ako kanimo, daw sa espiho ako nagalingling. Ikaw, ano ang imo pangaran? Naga, madto ang paglagti kang akun nga dughan. Toto gali nga Tigbauan. Hala, pareho ang atun pangaran. Basi kang una, ikaw ako. Basi ikaw ang akun puturo. Hala, sige, istoryahi bi ako. Ano ang may dyan sa inyo nga tiyempo? May daragkulan man ayhan nga kahoy sa palibot ninyo? Ukon baybay nga nami parigusan, matinlo, kag wara it higko? Toto, antes ta ikaw istoryahan, ipakilala ko anay kanimo ang akun mga abyan. Abi sa mga gwapa kag gwapo nga mga taga-Tigbauan. Pwede bala kami makabati kang inyo matunog-tunog nga palakpakan? Ako man may pakilala kanimo, reyna kang amon nga tiyempo. Matahom kag ginahalungan, wara ginapabay-an, indi pareho kang iban dyan. Abaw, sana all ginahalungan. Mahal nga reyna, sa imo ang akun katahuran. Sa imo katahom nakita ko gid ang kalibutan. Kalibutan nga akun dayon naluyagan. Mahal nga reyna, sa tuod tana nga istorya, abi ko ang kaina, may shooting digya kang artista. Kay kon sa marayo, abi ko ikaw si Toni Gonzaga. Kang ikaw naparapitan, abaw, daw si Kathryn Bernardo man dya. O, Toto nga taga-Tigbauan, kon ikaw ang amon tugutan, didto kamo mapatindog kang balay sa tunga kang talamnan, kang mga bulak kag utan kamo ang ginapalibutan, matinlo nga hangin tana dapat ang inyo i-welcome. Didto kita ya, mahal nga reyna, sa amon sa baybay. Para kon hapon sa darayahan, kita pa makatambay. Holding hands while walking. Holding hands! Samtang nagabantay kang atun kabataan nga galagsanay man kang masulhay. Sa ana kagwapa, tana dapat gid nga halungan, pareho kang aton kakahuyan, baybay kag bilog nga kalibutan. Indi pareho sa ginaobra kadyang mga katawhan. Nagapinagusto ka aton kahoy, nagkalbo kang kabukidan. Ang ana mga mata, daw mga bituon kon kagab-ihon, nagaidlak-idlak, kanami lang turuk-turukon. Indi pareho kang mga aso nga damol kag itom. Halin sa mga pabrika, nagasunog man sa gihapon. Hambal ni Lola, kon makita mo kuno imo dawan, daw mahinay ang pagtiyog kang imo kalibutan. Ang tanan maslongon, kag tana lang gid ang imo makit-an. O, mahal nga reyna, sa imo, amo gid ria ang akun nabatyagan. O, Toto kang paraabuton nga tiyempo, kami daad may ayo kaninyo, kabay ang baybay matenir nga matinlo. Ang hangin nga preska, inyo man mapreserba. Toto kang kauna nga tiyempo, kag mahal nga reyna nga amon daad nasapupo, pasensya gid ang gusto ko nga ipadangat kaninyo. Halin sa tagipusuon nga nahuya gid kang todo. Naga, ano ang natabo sa aton nga kalibutan? Sin-o ang basulon sa kadya nga nabatyagan? Sin-o ang nagkulang, kamal-aman ukon kabataan? Sin-o ang kinahanglan, kami lang ukon kita tanan? Kon aton lang gid daan nga nabantayan ang bukid nga nakalbo tungod sa handom nga kauswagan, baha aton gid daan nga nalikawan. Kon ang basura may insakto lang gid nga burutangan. Ang katahom kadya kang aton nga kamahalan, pareho kang kalibutan, dapat gid nga protektahan. Toto, mahal nga reyna, kag amon mga abyan, indi pa man dya uri ang tanan. Buruligay kita, bata man ukon mal-am. Ang aram kang isa kag isa aton gid nga kinahanglan. Indi lang sa papel ipabilin ang mga naman-an. Indi lang sa promisa, sa aksyon ipakita man. Ikaw ako, kag ako ikaw. Sa aton responsibilidad, indi run maglikaw. Salbaron ang kalibutan nga nagairirimaw. Para sa paraabuton, daan kita mangibabaw!